Pamiarsa samian, pamargi pemilu miwah pilkada serentak warsa 2024 sampun kasiagayang. Pemilu serentak pacang kalaksanayang ring tanggal 14 Februari warsa 2024. Parindikan inucap katugesang oleh Presiden Joko Widodo ring rapat terbatas persiapan pemilu miwah pilkada serentak warsa 2024, rahina Rediti tanggal 10 April warsa 2022. Patut katugesang majeng krama, mangda samian uning tur tinas, yéning pemerintah nénten mautsaha antuk ngandegang utawi nglanturang jabatan presiden. Sampun tinas pisan kawedarang, pemilu pacang kalaksanaang ring tanggal 14 Februari, raris pilkada kalaksanaang tanggal 27 November warsa 2024. Bahas secara lebih detail mengenai persiapan pemilihan umum dan juga pilkada serentak yang akan dilaksanakan tahun 2024. Yang pertama, saya minta disampaikan kepada masyarakat bahwa seluruh tahapan dan jadwal pelaksanaan pemilu dan pilkada serentak itu sudah ditetapkan. Saya kira sudah jelas, semuanya sudah tahu bahwa pemilu akan dilaksanakan 14 Februari 2024. Dané taler ngaptiang, mangdané samian gatra indik pemilu kawedarang becik, inggih punika kakawitin ring tengahing bulan Juni warsa 2022. Sakadi sané mungguh ring undang-undang, pidabdab sampun kamargiang 20 bulan sadurung pemungutan suara. Tanggal 12 April, Jokowi taler nlatarang anggota KPU miwah Bawaslu anyar pacang kalantik. Ring galah inucap, dané taler maosang regulasi patut kapuputang anggén dasar hukum ring sajeroning pamargi pemilu. Punika mawinan, Menko Polhukam kaptiang nincapang perkanti sareng KPU mangda pangrencana program sida tinas, turmaning regulasi nénten multitafsir saha nangiang pikobet ring lapangan. Lianan punika, manut Presiden pahan sané taler dahat kaurati inggih punika ngenénin alokasi dana, inggian saking APBN wiadin APBD. Anggaran pemilu miwah pilkada serentak katarkayang 110,4 triliun rupiah, kakepah majeng KPU 76,6 triliun rupiah, miwah Bawaslu 33,8 triliun rupiah. Diah Dewi, Bali Post.